U wani taigi den sama di be de na a tra sei taki u na a maire fu Soolan, u no de ini feyanti, u no de ini dyugudyugu, u o wooko gi Soolan. Dus sama di be de na ondoo sei, den mu sabi taki fanafu tide den kon na tapu. Lenaick, i na a nyun maire fu Soolan, san i e taigi a foluku nownow ya? A sani di u e taigi a foluku na taki, meke den de pii, u o wooko gi den. Ala sama di be de a ondoo o kon a tapu. Sama di be nyan pasa, meke den sidon pikinso. Ala sama nownow ya so, a wooko u o wooko gi a kondee. Den falisi sani di den be du, di den á be mu du, u de a ini a kaakiti fu wooko gi ala den foluku fu Soolan. A dati u taki. Kaakiti gi ala sama. Oke, gaantangi fi i. Live a ini Wi Lutu Media, u de anga a mma fu Lenaick. Nownow ya so fa i e fii en, san i sa taigi wi abaa a wini fu Lenaick fu a maire fu a kondee ya so? Fosi peesi mi e gi Gadu gaantangi. Sondee Gadu a ini a feti ya u á be o wini. Ma di Gadu de Gadu, ne u wini, di e meke pasi a pe pasi á de, ne i si u wini. Mi e gi ala den sama di taampu na en baka gaantangi. Yu di de a faawe, yu di de a koosube, quel que soit san i du, anga yu begi, anga i moni, anga i présence, mi e gi ala sama gaantangi. Lontu na ala a heli goontapu pe den de, a ini a nen fu Kownu Jesesi. A dei di a taigi i taki a o go fu toon maire fu a kondee ya so, san i taigi en? He, di a taki a o go fu go toon maire fu a kondee ya, mi taki pikin, a wan gaan responsabilité. Ma efi i fii taki i mu go, da i mu go. En efi i fii taki i mu go, mi sa taampu a i baka fu mama, a ini a nen fu Jesesi. A nownow ya so, san na a bosikopu di i e pasa gi ala den mama? Mi wani taigi ala den mama taki, te i pikin e go a wan sani, ne ná ogii a e go du, i mu taampu anga en, begi gi en, soi en lobi, gi en conseil di a abi fanowdu, a ini a nen fu Jesesi. Oke, gaantangi fi i.